Jabel ewe chon masen siip. Jabel ewe chon masen siip a nonnom non imwan ewe a for seni fau won ewe chuk non Judea. Fan engol ach sipwe ipwetik, iwe sia mweteseni ewe kukkun imw fau. Iwe Jabel a fori ew an tit fan iten noun kewe ipuku siip. Iwe a anongata efou kewe fau won efou. Jabel mei wor ipuku noun siip. Mei wor watte mei pwor mechar ika oporopor mechar, mei pwan wor niefefin mei nounou. Meinisin kewe siip, niemwan watte, niefefin, pwan kukkun ika appanang, ir meinisin mei manun uner mei pwan tam ukur kewe. Noun Jabel kewe siip ra fokkun rosich ngeni. Nupwen Jabel a kokko, Tahu! O eto! Iwe noun kewe ipuku siip ra muttir sato. A tarakakak tair kewe won ewe chuk mei chok achau. Ika Jabel a ngingin konak, U! U! Oupwe chufengen meinisin! Iwe ekkewe siip ra pachapach fengen non eu pinuk. Nge nupwen Jabel epwe, La! La! Oupwe ekiretiw! Iwe meinisin ekkewe ipuku siip ra ekiretiw. Iwe mwirin an ewe akkar a tota iteiten nesosor, Jabel e kan suki tittin noun ekkewe siip ewe, iwe a kokko, Tahu! Tahu! Kewe siip ra ponueni, Paa! Paa! Kewe niefefin me kewe niemwan me kewe kukkun, iwe ra kan ura, Ma! Ma! Iwe ir meinisin ra tap me mwirin Jabel. Ika Jabel a ekieki ekkoch nein ekkewe kukkun, iwe ekkewe inenap ra pwan chok esai nepekin Jabel. Iwe Jabel a nukieno noun kewe siip ian e kon watte ia ika och fetin ia. Nepekin ewe fetin a kokkori noun kewe siip, La! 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 Ina mo ika noun kewe siip ir mei mefi fion, nge ra ekiretiw meinisin meinisin. Iwe Jabel a akkom ne cheki met mei efeiengaua ngenir ar repwe eni, pwan anewano ekkewe serepenit. Mwemwen an noun kewe siip repwe mongo. A utata irengau seni nein kewe fetin, ika a wes ne nimetano met epwe efeiengauer, iwe a kokkorir, Tahu! Oua eto mongo! Kewe kukkun ra kukkunou fiti nour kewe inenap, ra tapweno mwirir. Ra pwenni fetan nein ekkewe fetin. Ra mwetemwet asen ekkewe kukkun fau. Kewe kukkun ra kitirino mwirin ekkewe ekkoch. Ika emon ekkewe kukkun a fion, ese fen mongo fetin, nge a un oupun iner ewe. Jabel mei chok chiwen okkotana ika tumunu noun ekkewe ipuku siip. Mwirin neonowas Jabel a kokko, Tahu! Iwe a nukir seni nein ewe fetin, o a kutta ngenir anaia repwe un ia konik. Fan eu chok iteiten ran ekkewe siip repwe un konik. Nge ika rese un, repwe fokkun osupwang. Ewe an mei chok tarafofou, ekkewe fetin mei fonufon, mei pwan wor ekkewe pwang mei anonnon me kiroch ewe ia Jabel a nukieno noun kewe ipuku siip. Emon wonif a tou me non eu pwang a anifeto, anifeto nukusokurun ekkewe siip. Nemonun ewe chuk ewe, ewe wonif a ourourano pwe epwe weteri ekkewe siip. A sotuni an epwe aparasa ekkewe siip pwe epwe chei emon kewe inenap ika emon ekkewe kukkun. Epwe chei sefanir ngeni nemonun ewe chuk mesen pwangan ewe. Toau seni ewe chon maser me wokun ewe mi pochokun. Iwe Jabel a muttir mweteta won ekkewe fau a kokko, Ika mo ewe sip mei nuokus nge epwe chok sa pwun ir mei rosich ngeni Jabel ika a kokkorir. Iwe ra wesewesen etiepach fengen, ese wor an epwe pwangeno ika mwangeno nefiner. Ewe wonif ese tongeni niapenir. Iwe, Jabel a mwetetiw won ewe fau fan wokunuwe. Iwe a opwini ngeni ewe wonif, iwe a chei seni kewe sip. Mwirin an ewe fiu ngeni ewe wonif, Jabel a nouwengin ne kokkori noun ekkewe sip. Ta u! Iwe a emweni noun kewe sip won ewe an, iwe ra eto ngeni ewe oua. Nge ekkewe sip rese ochun un ewe konik pwe mei out ika pupu ewe konik. Jabel a sinei met epwe fori, a ureni kewe sip, La! La! Iwe ekkewe sip ra ikiriti. Iwe Jabel a fori met epwe ekis kukkununo pupun ewe konik. Iwe noun ekkewe sip ra tongeni un. Nge emon ekkewe sip a rukono, ese rongosich ngeni Jabel, a niwin sefanita won ewe chuk. Nupwen kewe sip ra wes me un konik, Jabel a nukirano ngeni imwan ewe, a uwei ekkewe kukkun ra monunu. Iwe nupwen noun ekkewe sip ra tonong non nenier ewe, a poputa ne anneanir, anneani iteiten emon me emon a tonong. Eu, ru, unungat. Iwe a kouno o a ninatiw safei won kinasen emon sip mi feiengau ren kuen ewe wonif. Ruanu, nimu, onu. A pwan kouno o a ninatiw oin won emon niafefin mei monunu. Iwe a pwan soposopono tori itenon kewe sip meinisin, nge emon ese nom. Jabel a apungano tittin noun kewe man ewe, nge meinisin ra nonnom, nge emon chok ese nom. Ewe emon ese rongosich ngeni, a monucheno. A poutuno won ewe chuk, ewe ia nenien kewe wonif ra tongeni pwan kut ener ia. Jabel a fokkun fion, a pwan monunu, nge ese tongeni mongo. Ese pwan tongeni annut tori an epwe kuna noun ewe sip. Iwe a angei ewe ton, iwe a feino kutta noun ewe sip mei monucheno. Iwe won ewe an mei chok terefofou, Jabel a feino kutta epek pwan epek. A tori ewe ia kewe sip ra mongo fetin. A kutta nein ekkewe fetin, a kokkori, Ta u! Nge ese wor emon sip epwe sato. A pasini ewe pwang mei kiroch imwen ewe wonif nge ese pwan kuna. A pwan kutta ren ewe chon pupu. Jabel a pwan pwenni iwe a kokko, Ta u! Ta u! Iwe a rongorong emon a ponuweni, Baa! A minin tikin me won ewe chuk. Ewe kukkun sip a pwan tik, Baa! Iwe Jabel a tota won ewe chuk, iwe a nennetiw nge a kuna noun ewe sip mi poutuno. Mei sap nein ewe ira fonufon. Iwe Jabel a eitietiw wokunuwe o a etekinata ewe sip. Iwe a ekieta won afaran, o a niwin sefan ngeni imwan ewe mi toau. Iwe a tori nenien noun kewe man, iwe a kan kon nge opungono asame tittin noun kewe man ewe, pun a pwan unus sefan noun kewe man. Jises a apasa, Ngang ewe chon mas mi och. Nei kewe sip mei rong mweniei me pwan tapweto mwiri. Noun Jises kewe sip iwe kich aramasen won ei fonufan. Mei kung are mei chon, mei par, mei on ika mei pwech, ekkewe semirit ina noun Jises kewe nam. Jises a tongei noun kewe sip pwan ekkewe kukkun usun chok Jabel. A kokko, Oupwe feito rei, upwe ngenikemi anemi, upwe ounukemi, upwe pwan tumunukemi ika angasakemi no.